Azul fell-awen ihi. Azul fell-ak, a Ayen Kufi. Azul a gma. Amek tettiliḍ? Ça va, gma Ayen? Labas. Ça va. A Ayen Kufi, anda akka telliḍ akkagi? Ya, ya, gar Iwaḍiyen akked Wat Wasif. Akked Ibudraren, et cetera. Ibudraren. Icbeḥ umkan-agi a Dda Ɛli, ha? Ah, icbeḥ mliḥ, mliḥ. Ah. Ma t-tprezentiḍ? Ah, ad twaliḍ. Ad d-tesmuqel. Atan iɛawdiwen, iwtay. Ba iwtay-agi tura ma ten-tettṛebbim i ccbaḥa neɣ iwumi tura? Ha? Lwehma, bac ad wehmen, ya, acu ma nwali. Lwehma. Akka tettwayim, là, c'est un endroit agréable, familial. Ad tettwayim iwtay mkun yeṣnaf, iyuzaḍ ifriken. C'est-à-dire dagi tura, c'est un restaurant ma yehwa-yawen. Neɣ ad tdumundiḍ awtuy, i k-t-id-iddem syagi, ha? Neɣ tayaziḍt, i k-t-id-iddem syadi, timellayin, et cetera, c'est la même chose. Sans recours, c'est-à-dire familial. Bon, atan les familles de Tirzemut, par exemple, on va essayer de le faire. Voilà. Atan les familles de Dadi. Ah, c'est bien, c'est beau, franchement. Ruḥ a Dda Ɛli, acu i tkumandeḍ keččini? Tkumandeḍ snat les cailles, 2 euros, quoi. Tijerriwin. Tijerriwin, ah, voilà. Tkumandeḍ imerga, ulac, malheureusement. Dommage. Tijerriwin i yellan. Ad nečč tijerriwin-ik. Voilà. Asefru, ha? Voilà. La, ara cbeḥ. Donc, gar Iwaḍiyen akked Ibudraren. Ay atmaten, ma yella tɛeddam, ḥebset-d, ttcikru tara, mačči d ttberna, ha? Acu kida akka tettway. Voilà. Ttanufa s yima neṣra. Comme repère. Voilà. Ma tɛeddam xas ḥebset-d, ha? Faɛidu.